Сайн байна. Минии нэрэм Бардаханова Валентина. Мүргэһэн газарни Харануур, Буурал, түрэһэн газарни Хөөрэсэ. Теэд би 2003-дахи ондо теэд пенсидээ гараад, каллиграфияар теэд Монгол бэшэг. Ну, каллиграфияар угаа һонирхоод. Аха, теэд энэ манай теэд бэшэг, манай зураг, тэнгэриин бэшэг гээд. Һая мэдэжэ, һая үзэжэ энэ бэшэгээ теэд. Школдо буряад хэлэеэ бүри һурааб, ер ганса зургаатай болосороо төөдэйтэеэ ганса һуугаад, тэрэ багтаа буряад хүүрээ мэдээд ябаһан хүнби. Теэд наһандаа мангад школоор зайгаад, Ангарскада 25 жэл соо һуугаад, үхибүүдээ гаргаад, теэд тугшараад, ходо мангадууд соо теэд Эрхүүдэ нүүгээд, теэд Эрхүүдэ үхибүүдни институдаа һалхамнай, теэд Эрхүүдэ барандаа харилдаад гараад, теэд дахалдаад, Эрхүүдэ теэд гараад, теэд. Ну, би юун гээд хэлэхэ һанаатайб, энэ манай бэшэг, манай буряад-монголой тэнгэриин бэшэг юм. Теэд би угаа һанаатайб, манай залуушуул буряад хэлэеэ мэдэхэ ёһотой, байха ёһотой. Теэд зорюулнам залуушуулда. Энэ түрэлхи хэлэеэ, үреэлшэнэй хэлэеэ, буряад-монголой тэнгэриин бэшэгээ һурыт даа, үхибүүдээ һургыт даа гэжэ, энэ манай теэд бэшэгээ теэд дээшэнь болгыт даа гээд угаа һанаа, минии һанаа угаа тиимэ, сэсэн һанаатайб яалай. Теэд танайнда зорюулнам, залуушуулда. Аха. Теэд юун гээд хэлэхэб даа. Теэд би Сергей Самхядовта юун, бэлэг бэлдээд байнам. Энэ бэлэг Тэмүүжин гээд нэрэтэй бэлэг. Аха. Рисовэ саарһанда бэшээтэй, хара тушаар. Аха, зоргоон дабхар эндэ проклейка хээтэй юм. Аха, энэ рисовэ саарһанда Тэмүүжин гээд бэшээтэй байна. Эндэ юун, ном зураад байнам. Тиигээд Сергей Самхядовта би угаа тоже зорюулха, тиимэ энэ бэлэгээ теэд хүргэхэ һанаатайб. Теэд, Сергей, энэ Тэмүүжинэй, энэ Тэмүүжин, энэ Чингис хаанай дурса, хүнэй эрмэлзэхэ, бүхы дэлхэйе эзэлхэ шадаха һануулга даа. Тухай. Хүнэй эрмэлзэхэ, бүхы дэлхэйе эзэлхэ шадаха тухай һануулга болог даа энэ бэлэгни. Яалай.